Hagē lā ko te koga ʻaenī kua ke palalau mai leva kiai, Manuele Taʻofifenua, te faʻahi ʻaenī ʻo te laga gāue. Neʻe feafeaʻi ia te ʻu gāue ʻaenī e tolu lalahi neʻe ke tulikaki mai koe ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei? Neʻe ʻi ai he ʻu fakahū gāue foʻou neʻe ke fakahoko e koe? ʻE ʻi ai. Neʻe ʻi ai te ʻu kamata mai te 2015, ko te faʻahi ʻa te telefoni toʻotoʻo. Mahalo ʻe mahino pē ki te kāiga fuli ʻo Futuna mo ʻUvea nei, mole ko he fakaʻamu pē ʻaʻaku. Ko te fakaʻamu ʻa te taki, kaʻe ko te fakaʻamu tāfito foki lā te maʻuli ʻo te tamai mo te faʻē ke liliu mai te ʻu fānau ʻaē neʻe olo ako ʻo gāue maʻa te fenua. Koia lā ʻaē neʻe mātou faigaʻi ai ke fakaʻaogaʻi ia te ʻu fānau ʻa tātou neʻe nātou olo ako māʻoluga, ke ʻōmai ʻo tokoni mai ki te fakahaʻele ʻo te koga ʻaia. Logo foki lā mole ko he toko uafulu, he ʻaluʻalu pē ʻo mulimuli pē ki te maʻuhiga ʻo te kiʻi gāue. Feiā mo te potu foʻou ʻaenī ʻo te kapa. ʻE fai te kiʻi fakahū gāue. ʻE ʻi ai pē te ʻu kiʻi fakahū gāue, pea ʻe mahino pē ki te tagata fuli, ʻo te puleʻaga pe taki sosiete ʻi tuʻa. ʻE ʻi ai foki te kau gāue ʻāfea, hagē foki lā ko nātou neʻe gāue ʻi te ʻu kapa ʻi te ala. Kua feala nātou toe fai atu hanatou formation, pe ko he, ke nātou hoahoaga ki te ʻu laini foʻou ʻaenī kua aʻu mai, kaʻe tuku lā te meʻa ʻāfea ia. Koia ʻaē mole hagē foki ʻe mataʻiloga feafeaʻi leva he foʻi tuʻuga fakahū gāue. Ko te manatu ia ke haʻu ia te ʻu fakatuʻutuʻu gāue foʻou ʻo tokoni kiā nātou ʻaē tāfito ʻo te privé, he ko te gāue ʻaia ʻe te laga ʻo te maʻuli fakaʻekonomika, ko siʻi hahaʻi tāfito foki ʻaia. Naʻa ko nātou lā ia ʻaē hoki nātou tokoni ki te fakahū gāue mo te tāʻofi ʻo te tamaliki, te hahaʻi foki ʻaē tonu ke nātou laga te fenua ke nonofo maʻu. ʻI tou ʻuhiga ko koe ko te tamai ʻo he kiʻi famili, pea ke toe pule foki ki he kaugā mālie ʻi te selevisi ʻaenī ʻo te fale meli. Koteā lā ia tau fakatuʻutuʻu pea mo tau manatu ʻa koe ʻe feala ke nofo ai ʻi te lakaga nei, ʻo ʻuhiga foki ke tāʻofi mai ia te kau tūpulaga pea mo te kau finemui ʻaē olo kumi gāue ʻi tuʻa puleʻaga? ʻIo. Sio koe Malenive, ʻe mole ʻau ʻiloʻi pe ko taku tali ʻau tali fakahagatonu atu. Pe ʻau tali muʻa ki tahi faʻahi ʻaē ki te olo ki tuʻa puleʻaga. Tātou fuli ʻaenī neʻe tou kamata ai. ʻE hagē ia ki te ui he tou maʻuli ʻi tou motu. Pea ʻe tou fia olo ki te fenua lahi ʻo sisio, feiā tuʻumaʻu. ʻAenī pē kau kiai tatatou fānau. Pea ko te faigamālie ko te sōlia, pea ko te ako, pea olo muʻa. Naʻa tou haga ʻo fakalalahiʻi. Naʻa tou haga ʻo fakalalahiʻi ia te ui ʻaē olo te tamaliki ʻapē ki tuʻa puleʻaga. Ko te meʻa ʻaē mahino papau, ʻe olo pē kaʻe liliu mai.